ننا حمایت نا اعلان ءِ کیرہ، اوفتا کرسی کائک، اوفتا وزارت کارہ۔ داسہ نم تینٹ سوچ کبو کہ ہر بندغ ءِ یا ہر پارٹی ءِ ننا نما عزت آن زیادہ تینا وزارت دوست مرے۔ ہرا پارٹی ٹی کہ ارے، ننا مون گڈری آتا کاٹم آ شاغوک آ ہمو گدانک کہ ارے، او اسہ گڈری آ وزارت اودے دوست مرے، گڑا او ننا نما کاریم ٹی برے۔ ہندا پارٹیک داڑے مرکز ٹی کہ ارے حکومت کرینے، صوبہ تے ٹی کہ ارے حکومت کرینے، انتس رسینگانے ننے؟ اینو داڑے ہمو لمہ کہ اونا مار اس، ورنا ءُ مار اس کہ ارے 10 سال آن گم ءِ، اودے دا اجازت مف کہ اوڑکی خڑینک بٹنگ کے۔ اسہ اینو ہمو ایڑ ءِ کہ 4 سال 5 سال آن اونا ایلم گم ءِ، اودے دا اجازت مف کہ اوڑکی ہوغے، اوڑکی چیغان خلے یا اوڑکی فریاد کے۔ اینو ننا نما قصور انت ءِ کہ 14 دے ءِ داڑسکان ننے تورنہ؟ نن یلغار کننگ کہ ہنپنہ، نن لٹ پلنگ کہ ہنپنہ۔ نن بلوچستان نا خزانہ ءِ لٹنگ کہ ہنپنہ، نن سرکار و بلوچستان نا وفاقی حکومت نا تخوک آ بجٹ ءِ لٹنگ کہ ہنپنہ، نن تینا نیاڑی کہ ہمو پابند سلاسل و قید ءُ، اوفتا باعزت رہائی ءِ خواہنگ ٹی اُن۔ اونا بدلہ ٹی اسہ ٹیپو سوکا بش کیرہ ٹوار اس کے، اسہ پٹک اس سوکا بش کیرہ ٹوار اس کے۔ ہموفتا ہرا بھلا لیڈر آک اریر، ارے نمے ٹی جغر اس، ببو ہندا جاہ ٹی نن ہرادے ہنان، ہندا جاہ ٹی، ہندو میدان ٹی نم ببو جلسہ اس کبو، گڑا مننہ نمے۔ زرداری ءِ سندھ نا سودا ءِ کننگ نا نتیجہ ٹی کہ ارے، لڑزی و ہچ اس ہلکنے تہ۔ منٹ آک پائے تہ ملیریا مسنے تہ، منٹ آک پائے کرونا مسنے تہ، منٹ آک پائے تہ ڈینگو مسنے تہ، ہاں۔ اودے لغوری آ ہچ ہلکنے۔ انتئے ووٹ چوکا تہ سندھ نا مخلوق ءِ۔ کرسی آ تولوک آک کہ ارے، او فوجی آ جنرل آک ءُ۔ داسہ حیران ءِ کہ ہمو کینال آتا حمایت ءِ کیک، سندھ نا مخلوق کہ ارے، جمالو جمالو کرسہ کاٹم آتا کہ ارے پنجہ خلیرہ۔ اگہ اونا مخالفت ءِ کیک، جنرل آک کہ ارے تینا بوٹ اٹ کہ ارے خلے خلے ساہ تے کشیرہ۔ ہندا خاطر تینا بستر آ بٹینے کہ ای بیمار ءُ، سرنگ کپرہ۔ نم ننا نرینہ تینا جاگہ، ببو ننا نیاڑی تا مقابلہ کبو، گڑا نمے مننگ۔ نم ننا دا معصوم آنگا دا تولوک آ چنا تا مقابلہ ءِ انشاءاللہ تعالیٰ کننگ کروفے۔ نما بھٹو بھی کھسکنے اقتدار کی۔ نما نسل آک کھسکنو اقتدار کی، نن کھسکنن تینا ڈیہہ کی، تینا سرزمین کی، تینا وطن کی و تینا بلوچستان کی۔ دا فرق ءِ ننے ٹی و نمے ٹی۔ نم قید مسنرے دزی تے کی، نم قید مسنرے پاکستان نا خزانہ ءِ لٹنگ کی۔ نن قید مسنن تینا شہید آتیا کہ ارے، کفن آتے و شہید آتا لاش آتے کہ ارے کوپہ تننگا۔ نم قید مسنرے، نم سزا ملانے نمے، نمے کوڑا خلکنو، وطن کی کوڑا خلتنو نمے۔ نمے دروغ اکن انتے نم نعرہ تسنرے، روٹی، کپڑا اور مکان۔ ہرا روٹی تسنرے مخلوق ءِ؟ روٹی نا بدلہ نم مخلوق ءِ کننگ کی سم تسنرے۔ مکان نا بدلہ کہ ارے ننا گدان تے ہشانورے۔ پچ ئنا بدلہ کہ ارے ننا مخلوق ءِ نم کفن تسنورے۔ ہندادے نما روٹی اور کپڑا اور مکان۔ ہندا نعرہ اٹ کہ ارے نم کنگال آن کہ ارے ارب پتی مسورے۔ سندھ ءِ لٹارے، سندھ نا دھرتی ءِ لٹارے، سندھ نا مخلوق ءِ لٹارے۔ لیکن کنے حیف ءِ ہمو مخلوق آ کہ داسکان بھی پارے جیو بھٹو، جیے بھٹو، ہمو بھٹو کہ ننے گور بے گور و کفن تس، ہمو بھٹو کہ 973 ٹی ننا بھلا تے کماش آتے کہ ارے حیدرآباد، سکھر و ملتان نا جیل آتے ٹی تخا۔ ہمو بھٹو کہ جھالاوان، سراوان و مری بگٹی علاقہ ٹی کہ ارے نرینہ تے شہید کرفر و نیاڑی تا کہ ارے، نیاڑی تے کہ ارے ننا سندھ نا پنجاب نا مارکیٹ ٹی نا منڈی ٹی با کریر۔ ہمودے نن پارے بھٹو جیے مرے۔ او بھٹو تو ہنا، داسہ اونا کہ ارے ڈپلیکیٹ کاپیک جوڑ ءُ، اونا دو نمبر آ کہ ارے کاپیک جوڑ ءُ، او ننے نمے انت چرم۔ ہندا احتجاج نا وجہ اٹ ہر دور مسنے پیپلز پارٹی نا ننا مخلوق نا دتر نا چھٹ یا اونا مون اٹو یا اونا دو کہ ارے ننا مخلوق نا دتر آن کہ ارے خیسن۔ اینو نا دے آ، اینو کہ نن نم تو داڑے مخاطب اُن، ارا دے مست وڈھ ٹی کہ ارے فائرنگ کننگا، چار ورنا زخمی مسر، ٹپی مسر۔ اوفتان اینو عنایت اللہ لہڑی کہ ارے دا دنیا ءِ الا و شہید مس۔ دہنو دور اس گدرینگتنے۔ نن پدا بھی ہندا ڈکھ آتا تہٹی تینا شہید آتے است آن دپنہ۔ ہندا مصیبت آتے، آفت آتے ٹی دا نیاڑیک اسہ دوٹی اوفتا کہ ارے تینا گم مروکا مار تا فوٹوک ءُ، اوفتا تصویرک ءُ، اسہ ایڑ ئنا دوٹی کہ ارے ہمو ایلم کہ 10 سال آن گم ءِ اونا تصویرک ءُ، لیکن ہمو جوش و جذبہ ٹی کہ ارے اینو بسنے داڑے دا جلسہ ٹی دا مچی ٹی نن تو اوار موجود۔ نما اقتدار گوئنگک، نم ملک ءِ یلہ کیرے کارے۔ اوفتان اقتدار کہ پھلنگ بریک، یا دبئی ٹی کارہ جپ کیرہ یا لندن ٹی کارہ جپ کیرہ۔ دا نیاڑی تا چناک گم ءُ۔ دانا